Saituhpazy zydua, One Vision Gospel TV liata ei cha vaw lypangia ei. Sâtâ dôveina nata reipasaona tawhta avaihna phachaipa cha Abeipa bie thapatlôna he a châ. Ngiapâtuhpa châta cha, Sâtâ maniah dôvei a chhuah ngâthlâhtuhpa he palôh hmeiseih ta, a pakah ta bie lô hawh reikhei thai awpa châ leipa ta, a chhihchâna chhao pachu patla thai awpa chhao châ hra vei. Chyhsapa sona heta Sâtâ sopipina he a tlu thei hra vei. Chavâta chata eima vaihna ei chhopa cha Abeipa bie hmotaotheipa sopakana he a châ. Hrona Viachhâh program saituhpazy Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. Atanoh cha ngiapâtuhpa châta, Sâtâ reipasaona dôveina tawhta avaihna phapazy eima chu awpa châ sala, rei Thlahpa Pathaih ta cha bao ei sala, pahno pasia awpa ta, novâhna sona cha pie mawh ei sy. Eima Beipa Zisu Krista râh pathaopa liata, Sâtâ reipasaopa ta y nona khata, Khazohpa bie hmâpa ta, Sâtâ kha pahnie ta a padei tahpa eima pahno, Mathai bo 4 châ 1-na tawh châ 11-na liata hmô theipa ta y. Sâtâ pahnie awpa khata Zisu Krista khata, a Khazohpa châna, hmotaotheina, a thatlôna, a divine power kha hmâ vei. He liata heta ngiapâtuhpazy maniah pachu khohpa hnei thlyu aw. Atanoh keimo châta hmâ theipa ta ypa he Khazohpa bie Biehrai bie hmâpa heta, Sâtâ kha padei ta a pahnie tahpa eima pahno, Thlahpa Pathaihpa ta chhihtha ta, Thlahpa Pathaihpa ta pabiepa ta y. Ephesi bo 6, châ 17 liata kheihta eima hmô. Chatawhcha pachhana lakhu nata Thlahpa zaozi, Khazohpa bie cha la ula, he Khazohpa bie he Thlahpa zaozi na a châ tahpa sia kawpa ta maniah a chho. Khazia maw? Atanoh ngiapâtuhpazy, eima piapa maniah a dotuhpa, maniah reipasao tyhtuhpa he, nâ nata kei hawhta sapa nata thisaih a hneipa, meithei ta tlyma, sapa thatlôna ta tlyma, takô zy ta tlyma, chariahzy hmâ ta pahnie theipa châ vei tahpa sia ngaitapa ta maniah a chho. Bo 6, châ 12-na liata, eima piapazy he sapa nata thisaih châ tlôh leipa kha ei ta, abeinazy nata, biehneinazy nata, he zohna chô liata khizaw ryureituhpazy nata, avâ suzy liata thlahpa moleipa sahlao ypazy tlao ama châ. Avâ suzy liata thlahpa moleipa, thlahpa chhiepa, sapa nata thisaih a châ leipa cha eima piapa eima chariah a châ. Cha cha pahnie awpa châta, Thlahpa zaozi, he Khazohpa bie he la ta hmâ awpa ta Khazohpa bie ta maniah a chho. Cha dei châ leipa ta, cha Thlahpa zaozi, Khazohpa bie cha khoh dâh hawhta hmâ thei awpa ta Thlahpa Pathaih ta maniah a bao thei. Thlahpa Pathaih baona leipa ta Khazohpa bie, Thlahpa zaozi he hmâ theipa châ vei tahpa chhao pahno ei sila. Sâtâ dôveina nata reipasaona pahnie awpa heta, ngiapâtuhpazy pi ta he Khazohpa bie, Thlahpa zaozi lia heta tlokhuh eima pahnieh awpa peimawh. He he hmâ dopa châta, he hmâ dopa liana heta ngiapâtuhpazy ta maohphaohna tao awpa eima hnei hra. Chazy cha eima chu tua, a miakhana liata, he Biehrai bie he eima pahno pasia kaw awpa peimawh. Ngiapâtuhpa châta cha Biehrai bie pahno leipa ta ypa he hmô thei leipa hawhta a châ. Abeipa bie pahno theina awpa ta kaw hluhpi hnei pi ta, keimo tlai ta he Biehrai he reipa ta achu thei pi ta, TV, radio tawhta zy ta, chakaotuhpazy bie reipa nahthliepa ta Khazoh bie eima pahno thei hra. Social media platform hluhpi ypa ta, he zy tawh heta Khazoh bie eima pahno thei hra. Eima Awnanopa liata machâ chakaotuhpa, pastor, evangelist zy y ei ta, âmo zy pachuna tawhta Khazoh bie eima pahno thei hra. Chahawhpa kona kona tawhta Khazoh bie pahno ta, keimo liata la pangia ta pachô awpa cha, ngiapâtuhpazy eima maohphaohna a châ. Cha dei châ leipa ta, Khazohpa bie maniah pachu ta maniah pahnosa awpa ta Thlahpa Pathaih piepa nata Thlahpa Pathaih pavaosapa eima châ he Zawhana bo 16, châ 13 nata 15 liata eima reih khiah eima hmô aw. Anodeikua cha eima hro chhôh heta, Khazohpa bie he pahno paki leipa aw pi ta, pahno khai thei hra aw ma pi. Anodeikua cha achu ngâthlâh awpa nata rei ngâthlâh awpa deikua cha eima maohphaohna a châ. Biehrai rei ta achu awpa heta, eima daihti ruapa eima tlua awpa châ leipa ta, Biehrai rei ta chu awpa heta ngiapâtuhpazy pi heta tlao daihti taopa ta daihti eima pie hri awpa a châ. Cha cha khâpa awpa maw, reipasaona, dôveina eima tyh tita, thlai ta Biehrai zy pakai ta, tlua chy ta, kei dei awpa ta daihti hnei khao ma pi. Khazia cha cha ei rei. Pamosana ta, dawhty va pamosa la, na pasana reih la, Google hmâ ta tlyma, châbu pakaipa ta na pasana kha tlua chy sala, thohna cha pacho sala, ngâ he awpa ngâ khao va chi. Cha hawh pyly chata, Sâtâ ta maniah reipasao ta maniah a dôveina daihti liana heta, Biehrai pakai hmâ awpa châ vei. Cha dei châ vei. Sâtâ reipasaona dôveina a tyh daihti ta, eima hropa ngiapâna liata bua ama ngia daihti liata Biehrai pakai ta, châ tlua chy ma, hmâ awpa châ khao vei. He liata pachô chiehpa, a y chiehpa hmâpa ta, bua ta, pahnie ta, a dao awpa eima châ. Chacha dôveina chô, eima pasana reih pi ta, a thai chi va, pahno chi va, hmapa ta thana, mania pachu ta, test awpa zy mania a châ ta. Cha hawhpa cha, Biehrai reih ta achu awpa, mo hro pahnokhei leina liata daihti pie ta, thlahchhâna daihti zy hnei tyh awpa a za byuh na a châ. A mianona liata, Khazohpa bie he palôh liata a vao awpa byuh. Sâtâ padei nawpa khata Zisu râh pathao liata, ei nona khata, Biehrai tlyma, concordance kheihawhzy tlyma pakai ta, vaw reih papua nawpa ta daihti hnei leipa ta, a vaw hra vei. Ano dei kha Mawsi châbu liata pa, Ryhpa Chaneina tawhta su thôh tawhta a tlyh chakaopa ta, Sâtâ kha padei ta, a pahnie tahpa eima pahno thei. He liata ngiapâtuhpa hluhpi ta pachâ chheipa hneipa cha, Khazohpa bie a vaopa, Khazohpa bie a vao tyhpa zy he, KHP zy, Sunday school hawtipa zy taopa khy ma eima tah. Biehrai bie a vaopa he, ngiapâtuhpa pitlôhpa châta a peimawhpa châ. Reipasaona a tyh hluhpa châ pi ta, mo hropa baotuh awpa eima châpa vâta, Khazohpa bie he a pachô ta pahno hluh awpa, palôh liata a vao ta a pachô awpa eima châ. Sâtâ pahnie nawpa dei ta, moleina reipasaona dyuh nawpa dei châ leipa ta, Khazohpa kho leipa tao lei awpa ta mania vaituhpa châta chhao Abeipa bie he palôh liata pachô ta, eima vao awpa a za peimawh ngaita. Heta, Hlazy 119, châ 11-na liata cha, na lâta moleina ei tao lei nawpa ta, na bie cha ei pathi palôh liata pachô na ta. Khazohpa kho leipa eima tao lei nawpa ta mania vai theituhpa, mania chho theituhpa cha, Khazohpa bie pyly he a châ. Khazohpa bie khopa mania pataosatuhpa cha, Khazohpa bie pahnona he a châ tahpa ta eima reih thei hra. A miathôhna châta, palôh zydua ta Khazohpa bie eima pachâ, eima meditate tyh awpa a châ. Zawsua bo 1 châ 8-na eima nathlie tua aw. He ryhpa châbu heta na pakah cha puasai chachei khah sy. Cha bie ropa zydua cha khâchâ na zyh thei nawpa ta, chhô nata zâ ta tlao na pachâ awpa châ. Khazohpa bie eima zyh awpa cha, chhô nata zâ ta eima pachâ tyh awpa châ tahpa mania châ. Chatanachata na lâpi zy cha patlâh lymâ aw ta, thlaochhipa ta na y aw. Hlazy number 1-na châ 2-na. Alyna cha Abeipa ryhpa liata tlao châ ta, a ryhpa bie cha a chhô zâ ta a pachâ tyh. A ryhpa bie cha a chhô zâ ta a pachâ tyh. Ngiapâtuhpa hmo tao tyhpa a châ. He Abeipa bie he palôh hmeiseih ta na ly ma? Palôh hmeiseih ta na pasô ma? Reih awpa a byuh tahpa vâta, duty hawhta a reih tyhpa na châ ma? Sasyh eima pachâ awpa châ sala. Biehrai reih nata thlahchhâna daihti eihrâpa hnei tyhpa he pha chaimâh. Châhrasala, daihti eihrâpa hneipa ta eima tao tyhpa vâta, palôh tlâh hawpa ta eima y awpa châ leipa ta, tlâh eima palôh awpa za hra vei. Daihti hropa zydua kha he, Khazohpa bie pachâ nawpa ta eima hmâ awpa châ, Zawsua liata chhô na zâ ta na pachâ tyh awpa na châ tahpa hawh khata. Eima Biehrai reih pi ta, thlahchhâna daihti eima hmâ khô lâ liata daihti hropa zydua kha, Khazohpa bie eima zyh awpa pachâna châta daihti eima hmâ awpa a châ. Pamosana ta mobile phone he, eima charge chhôh daihti hlâta, eima hmâ chhôh daihti parei via. Cha hawh chata, ngiapâna liata eima recharge nawpa cha, thlahchhâna nata Biehrai reih vâ zy a châ. Eima hrokhei, eima zyh daihti kha a hluh via. Chacha, pahno pasia ei sila. Khazohpa bie he eima pasô ma, eima ly hmeiseih tlai ma? Hlazy rotuhpa heta za mo pasia tua sy. Hlazy number 119, châ 103-na liata cha. Na biezy he ei pakah châta a thlô kaw dia. Ei palôh châna chata kheihti hlâta a thlô via. Hlazy number 119, châ 147 ta 148-na liata cha. Mydi khihdei hlâta thyu na ta, padâh tyh na ta, na biezy liata ei hnabeiseih tyh. Na bie ei pachâ thei nawpa ta, ei mo ta zâ vaina zy hlâta a hra tyh. 119 châ 14-na liata, na bie pahnosapa siena liana chata ei thapha ta. 119 châ 72-na liata, ngôh nata tâkâ sôh hluhpi hlâta na pakah liata ryhpa bie a puapa cha kei châta a pha via na. 119 châ 127-na liata, chavâta na biezy cha ngôh hlâta ei pasô, ngôh suapa hlâta chhao. Tahmâ ta Biehrai bie Hlazy rotuhpa palôh ei vaw reih pua haw khata, sapa pati hlâta Abeipa bie a kho viapa, zâ amôpa hlâta Abeipa bie pahâkhei viapa, sôh ngôh nata tâkâ hlâta Abeipa bie a pasô viapa, a chhô zâ ta Abeipa ryhpa bie a pachâ tyhpa, ngiapâtuhpazy ta Sâtâ pahnie nawpa ta Abeipa bie he a vaw hmâ thei tyh. A miapalihna liata, Abeipa bie a hmâpa pahno a châ. He ngiapâtuhpa palôhrupa cha, thlahpa lâ computer hawhta a châ awpa cha, Abeipa bie ta a biepa, rairuna kheihawhpa a tyh hapa chhao ta, biethluna kheihawhpa rai tao awpa a byuh hapa chhao ta, Abeipa bie nata pato pazao thei lymâ awpa ta, he palôhru liata a dâh kha nie hapa, a biepa hapa a châ awpa a byuh. Abeipa bie eima palôhru liata a pachôpa, a daihti ta liata hmâ thei awpa ta vaw pahrâ ta, mania vaw patheisatuhpa cha Thlahpa Pathaihpa a châ he. Chavâta Zisu kha Thlahpa Pathaihpa ta bie ta, Thlahpa Pathaihpa chhihthapa ta a y, ngiapâtuhpa cha Thlahpa Pathaihpa chhihthapa, Thlahpa Pathaihpa bie ta y awpa peimawh. Pahrâ awpa cha Thlahpa Pathaihpa rai, mania vaw patheisa awpa cha Thlahpa Pathaihpa rai a châ. Khazohpa bie a vaw pachô ta he palôhru liata vaw store awpa cha ngiapâtuhpa maohphaohna rai a châ hi tlôh. Johana bo 14, châ 26, Thlahpalôhtuhpa, Thlahpa Pathaihpa, Paw ta ei moh ta a vaw tua awpa khata, cha chata ato cha pachu aw ei ta, nama hnohta ei reipa zydua cha patheisa pathi heih aw ei, tahpa eima hmô. Thlahpa Pathaihpa heta, eima reih beih leipa, eima pahno beih leipa, eima palôh liata y beih leipa, Khazohpa bie maniah patheisa thei aw vei. Sâtâ heta Abeipa bie he, keimo hlâta chhao ta pahno via ta, ngiapâtuhpazy reipasaona awpa ta, he Khazohpa bie he a tlyh chakâ tyh tahpa chhao eima pahno awpa peimawh ngaita. Reipasaona a tyhna daihti nata, a dyuhna daihti liata hmâ awpa, Thlahpa Pathaihpa ta vaw pahrâ awpa, maniah a vaw patheisa awpa a y khiahta cha, Sâtâ dôveina nata reipasaona he a naosia kaw ta pahnie theipa a châ ta, Thlahpa Pathaihpa chata, Abeipa bie Sâtâ ta a tlyh chakâ tyhpa cha maniah vaw pahnosa aw ta, Sâtâ heta, Abeipa bie he a châna hawhta vaw hmâ tyh vei. A khopa vaw tlyh chakâ ta, a bie khopa a thy ta, sâh khopa ta Abeipa bie he vaw tlyh chakâ tyh. Cha hawhpa cha Thlahpa Pathaihpa chata maniah pahnosa aw ta, pahnie ta padei thei awpa ta, Abeipa bie eima vaw pachôpa, keimo liata y chi kha vaw pahrâ aw ta, cha Thlahpa Pathaihpa ngiapâtuhpazy ta eima peimawhna chhao a châ. Zisu reipasaona awpa khata, Sâtâ khata Abeipa bie a khopa thokha, a bie a ki leipa ta hmâpa ta, Zisu kha reipasao. Cha cha, Hlazy nawbo 91-na, châ 11 nata 12-na liata khata eima hmô. He heta a ro, na siena to rai liata cha hroh bie awpa ta, nâma kyh liata la vâlyuhchâpazy cha bie pie tlôh aw ta, ama ku ta cha chalô aw ei ta, chatâ leipa ta la na phei alô ta na pachhi pathlei aw na. Kha chhao Mathai bo 4, châ 5 nata châ 6 nama za moh tua khiah cha, Achhyna-o kila liata chhi ta, he heta a za reih a hnohta, Khazohpa Sawchapawpa na châ khiahta la, nâmasasyh ta pathla teh. Ano ta vâlyuhchâpazy cha pavaisa aw ta, ama ku ta cha chalô aw ei ta, chatâ leipa ta la na phei alô liata na chu pathlei aw na, tahpa ta ropa châ tlôh ta, Biehrai liata kha, tahpa ta ropa châ tlôh ta, tahpa ta he la Hlazy liata pa kha vaw kyh tlyh chakâ. He liata Sâtâ ta Khazohpa bie kha châna hawhta za hmâ vei. Hlazy nawbo 91-na châ 11-na liata, na siena to rai liata tahpa kha za thy ta, Khazohpa Sawchapawpa na châ khiahta nâmasasyh a pathla teh. Ano ta vâlyuhchâpa cha pavaisa aw ta, tahpa ta za patho sala ha. Na siena to rai liata cha hroh bie awpa ta tahpa kha a za thy ha. Zisu cha Sâtâ khata Khazohpa bie kha a ki leipa ta, la papua ta a khona ta lia kha hmâ ta, Zisu kha Khazohpa bie tlyh chakâpa ta reipasao. Zisu kha Khazohpa bie vaw pahno pasia kaw. Chavâta Sâtâ Ryhpa Chaneina lâ lia khata za kaw hnoh ta, Zisu ta a hnohta khiahta, Abeipa na Khazohpa pasia khah, tahpa ropa châ ha na. Sâtâ kha kei padei sala. Biehrai bie pyly ta a châna hawhta hmâpa ta Sâtâ kha kei padei ha. Khazohpa bie, he Thlahpa zaozi he a châna hawhta hmâ thei awpa cha pahno pasia awpa byuh eima tahna kha cha, Khazohpa bie ta maniah a hnawpa cha, eima siena to rai liata, Abeipa bie hawhta y awpa he a châ. Eima khozie hawhta eima siena su liata, eima kho hawhta eima yna su liata maniah vai lai awpa he Khazohpa maohphaohna châ vei tahpa he eima pahno pasia awpa peimawh. Zisu khata Abeipa bie cha a châna hawh hmâ ta, ei thôhna reipasaona lia khata, a khu lâta pôhpa ta eina naoh khei chi la, he hmo zydua he cha pie aw, tah ta reipasaona chhao Zisu khata, Abeipa na Khazohpa na naoh awpa a châ, ano deita na chakao awpa a châ, tahpa ropa a châ tlôh ta, he la Mawsi châbu Ryhpa Chaneina liata pa kha kei thao papua. Khana hawh Zisu bie he pakai leipa ta, ano liata pahno chiehpa, a vaw vao chiehpa, Khazohpa bie kha tlao a hmâ. Zisu hawhta, Khazohpa bie he a châna hawhta hmâ thei awpa ta eima pahno pasia awpa eima byuh. Sâtâ deikua Khazohpa bie he a châna hawhta hmâ leipa ta, a haipa bie, maniah dôveina awpa ta, haipa bie paihna awpa ta, a khopa bie kha thao ta, a kho leipa kha tlao rei lei ta tlao y. Cha hawh chata ngiapâtuhpa cha maniah reipasao tyh. Khazohpa bie eima pahno pasia lei hana ta cha, bie he liata tlao kha a hlao hlâpa lei hra tlôh ta, ki tlôh leipa ta eima pahno pasia lei hana ta cha, zâ kha nao kaw. Chavâ chata, Thlahpa Pathaih baona ngia pi ta, pahno pasia awpa Khazohpa bie he eima ngia ngaita. Khazohpa bie pahno pasia leipa nata, Thlahpa Pathaih baona hlao leipa ta cha, Sâtâ dôveina khao hei liata ao he a nao kaw ngiapâtuhpa châta. Sâtâ dôveina bie patu awpa ta cha Abeipa bie he eima pahno kaw awpa byuh. Cha dei châ vei, khizaw he, hmô theipa, mokhaoh deita ta eima sai awpa châ vei. Ngiapâna mokhaoh ta tlao eima sai awpa châ. Korini einona, bo 5, châ 7 liata, hmô theipa ta sie leipa pi ta, ngiapâna ta tlao sie tlôh pi ta, Lyuhchâ Pawla ta tah ta, ngiapâna ta tlao eima sie awpa châ. Abeipa ta bie byhnâ pie mawh sy. Amen. Thlahchhâna chyu ta eima vaw hnei tua. Abeipa, ngiapâtuhpazy avaihna awpa ta na bie peimawhzie zy, hmâ phahnaizie zy rei pi ta, reipasaona pahnie ta, Sâtâ dôveina vaw pahno thai awpa ta na bie a peimawhzie zy cha, he nathlietuhpa zydua hnohta a thiehpa ta pahno thaina vaw tlô sala, ama pahno thaina chata na bie pahâ kheina, na bie pasôna, na bie chuna vaw liata chhi thai sala, pahnietuhpa mohropazy châta byhnâ châ thei awpa ta, ama zydua hnohta Thlahpa Pathaih ta na bao awpa ta, keimo maniah pachhatuh Zisu Krista moh ta cha hia. Amen.